Juo, mu namma lea Svein Atle Somby ja mun lean sátnejođiheaddji dáppe Kárášjogas. Mun áiggošin hállat veahá dan luosa bivddu birra ja iežan, dalle mun ledjen mánná, ja vuosttaš luosa maid mun godden. Dan birra háliidivččen muitalit. Mun riegádin doppe Gusenjárggas, dás guokte miilla eret Kárášjogas, leagis, Iešjohgáttis. Muhto mii fárriimet hui árrat márkanii, mii fárriimet juo 70-logu álggus. Nu ahte, muhto mun in heaitán goassege iežan áhku galledeamen, mun lávejin juohke geasi leat doppe ja dalle mánnán mun lávejin álggus, álgen nu oaggut, muittán mun lávejin hárri hirbmat viššal oaggut, go dat luossa dat ii lean beare fidnet ja dat manai guhkes áigi, mun oidnen daid ollesolbmuid maiddái ahte dat besse oaggut viehka guhká ovdal go fidnejedje guoli. Nu ahte mun lávejin hárri oaggut dalle álggus ja dieđusge dat lei, na, dat lei hui somá ja ii han doppe lean Gusenjárggas dat eará maid hommát go oaggut guoli ja luosa bivdit. Nu ahte mun lávejin áhku lusa mannat juohke geasi ja mun lávejin orrut doppe measta geasi ja, na, doppe ledje ollesolbmot maiddái mat bivde guoli, muhto mii bivddiimet beare stákkuin. Ja muittán dalle dan vuosttaš luosa maid mun godden. Dan gal muittán oalle bures, dat lea dego darvánan mu oaivái. Ja dat lei stuorra beaivi. Mun muittán áhčči lei mannan márkanii ja mus lei čeahci mii lávii maid hui viššal oaggut ja dat orui dalle áhku luhtte ja dat lei, na, vulgen dan mielde dan beaivvi. Mus ledje maiddái boahtán unna vilbealážat máddin. Ja dat lei várra dat oalle somá go dat ledje vel mielde dan tuvrras. Nu ahte mii ráhkkanišgođiimet ja mun muittán dan geasi, goas son dal diet lei, dat lei várra 70-logu loahpas. Ja muittán dan geasi, dat lei hui unnán čáhci. Ja dieđusge mii álggiimet ráhkkanit dan tuvrii, mii láviimet mannat ain rastá joga, dan geainnu beal joga ledje hui olu olbmot, nu ahte mii láviimet mannat nuppe beallái joga vai ráfi, doppe lea eambbo ráfi bivdit. Doppe eai lean nu olu olbmot ja bálliimet dalle ráfis oaggut daid dáppaliid gokko mii láviimet oaggut. Na ja go mii álggiimet ráhkkanit dohko ja, na mun ledjen veahá boarráset go dat mu vilbealit, mat ledje boahtán máddin ja lávejit dal boahtit geassit. Ja de jearrá dieđusge mu čeahci Ásllat ahte na makkár vuokka don áiggut dal bidjat. Na mun lohken, mun gal bijan dan duppa ja dolgevuokka ja. Ja duppa ja dolgevuogga lei veahá dakkár, na mu mielas ainjuo lei dakkár maid, dat lea hárrebivdin bierggas dat gal. Ja mun in gillen dovddastit iežan čeahcái dan ahte mun, ain dat lei hui, dat geat leat oggon Iešjoga, dat dihtet ahte Iešjohka lea hui váibmil dieđusge bastevuokkaide. Nu ahte mun ledjen dan geasi, dat lei hui coahki dalle, ja mun ledjen dan geasi buot massán daid vuokkaid johkii, vavdadan, leat, dat leat. Ja mus ii lean eará, dat duppa ja dolgevuogga vel lei báhcán dan, na. Ja in mun dan háliidan dieđusge muitalit iežan čeahcái dan. Muhto lohká mu čeahci ahte na duppa ja diet moai gal čatne daid unna vilbeliide, diet duppa ja diet diekkár ja duppa ii vavdda, dat ii masse. Nu ahte diet moai gal čatne, muhto moai han áigo luosa bivdit, mun ja don. Ja dus gal maid jogaččii bastevuogga ja. Ja dan logai, mun orun, šadden várra, mun juo logai boarráset go dat earát, ahte mun šadden hui stuoris dan ja ahte moai álggošii bivdit dan, na duot bivdet daid hárriid. Nu ahte, muhto mun ferten dovddastit ahte mun lean duođai vavdadan visot daid bastevuokkaid. Ja de válddii, das lei dakkár smávva, das lei dakkár vuoggaveasku, muhto lei dakkár smávva, dakkár duhpátpáhkka gos ledje dat spesiálavuokkat. Ja de válddii ovtta hui smávva, ii lean ektanaš vuogga. Lohká don oaččut dán luoikkasin, muhto son ii láve dán geavahit eará go oaidná guoli. De láve dušše dalle geavahit. Dat lei dakkár spesiála vuogga ja muittán dan namalassii, Pettus Spoon namma ja dat lei dakkár erenoamáš vuogga, dat lei maid gávdnan dan ovtta dollagáttis. Ja lea dien vuokka son ii láve geavahit, eará go ain guoli. Bahá dat maid balai vávdá dan dien ja dat lei, na, mu čeahci lei dakkár, dat ii bilkidan go mun, dat lei hui čeahppi, earret veaháš čáibmat ahte mun geahččalin dan veahá luvrra ahte mun mahkáš áiggun dan dolggi bidjat dan, ja dan mun meinen dalle buorre vuogga. Muhto liikká mun fidnen luoikkas dan ja lohká ahte dán ii oaččo vávdat liikká, ja mun lohpidin gal dan, gal muittán mun lohpidin, muhto mun ballen gal ahte na maid jus mun de vávddán dan, ja dat šattai dakkár tuvra nu mo, ja leat, mun veahá ballen ahte na, de massán dan ovtta vuokka. Muhto liikká dat maid gal lea, mun fidnen dan vuokka ja mii manaimet rastá, mii leimmet diekko gállán joga rastá beare, rastá dies Gussanjárgga ja vácci leimmet mii, mii leimmet dat mii njealjis ja ii mannan nu guhkes áigi, mii leimmet várra moadde diimmu bivdán ovdal go bođiimet dohko, dat lei hui, dat guolli maid mun de fidnen, dat lei álo lahka gátti. Ainge jáhkán dat vuogga lei, mun in dieđe lei go dat erenoamáš vuogga vai geahča man lossat dat vuogga, in dieđe, mun muittán dat ii lean go 10 vai lei 12 grámma. Ja mun jurddašan dan dat attii munnje amas in vávdde, ahte dat ii mana nie čázi vuollái, dat govdu veahá ja mun muittán, hui váttis bálkestit olggos dan go dat geahppa vuogga, dat lea hui váttis kástet. Nu ahte, muhto mun bálkestin ahte jáhkán ii mannan nu guhkás eret, dastán dakko johkii, muhto dohppii stuorra guolli das. Dat lei speanta, vuoi, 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 dan mun gal muittán ja dieđusge, muhto dat lei viehka, dat ii lohkan boahtán dakko son veahkehit ja duon, muhto dat jearrá dárbbašat go veahki. Na, mun gal dihten dan mun gal massán jus in oaččo veahki. Nu ahte dat veahkehii mu oažžut gáddái dan guoli. Dat lei badjel 10 kilo guolli. Dat lei stuorra guolli ja dat lei, na. Ja ii mannan várra, manai várra diibmobealle, fidnii Áslat maid ovtta guoli. Nu ahte mii fidniimet guokte guoli dan smávva tuvrras. Ja dat ii lean gal dábálaš, ii 70-logusge. Nu ahte mun gal ferten lohkat ahte dat ii lean gal, livččii gal miella lohkat ahte dan áigge lei olu luossa. Muhto dat ii lean olu luossa. Mii sáhtiimet muhtun geasi bivdit ja eatge fidnen eará moadde guoli. Nu ahte dat ii lean olu guolli. Mun gal in jáhke mis Kárášjogas dáppe ja Iešjogas leamaš goassege menddo olu guolli. Muhto dalle lei dieđus eambbo go dál dán ođđa áiggis. Ja na mii gal vázzileimmet, dal mii gal hui duhtavaččat ja dat guokte vilbeali mus, dat gal leaba maid movtta ja dieđusge lohká Áslat go mii guovttá váccašeimmet, dat go muitalit dieid gánddaide ahte ii leat beare viežžat guoli. Dat ii leat nu álki ahte dat lea beare, aistton, dat lea nu álki ahte mii beare fitnat jogas ja bivdit ja fidnet guokte guoli seammás, dat ii leat nu álki ja mun jáhkán dat várra meinii mun galggan čilget dan, ahte eaba galgga jáhkkit ahte dál mii vuolgit de galgá guolli ja dien, ahte ii ba leat stuorra vuordámuš. Muhto mun in álgán gal die čilget dalle ja bidjat iežan guollelihku duššin. Nu ahte mun gal ledjen nu movtta go bođiimet ahte dat gal, dál mun gal lean luossabivdi, dat lea vuosttaš guolli, dál mun gal lean luossabivdi ja dieđusge dat mun viimáskin dan luossabivdui ja dieđusge mun juohke geasi lávejin sihkkelastit dohko ja leahkit doppe áhku luhtte ja bivdit luosa. Dan maŋŋá gal ledje hui olu ahte, dan maŋŋá mun gal dieđusge bastevuokkain bivden ja maiddái ohppen ahte ii galgga buot vávdadit vuosttaš tuvrras juo, nu ahte dat lei olu diŋggat maid galgá oahppat go lea, na. Na, dat lea luossabivdu ii leat beare mannat johkii ja bivdit, don galggat ain lohkat joga ja nie. Ja mun ohppen hui ollu iežan áhčis ja maiddái dan čeazis mii lei álo oaggumin ja mielde, nu ahte mun ohppen dovdat dan joga. Muhto mii eat bivdde, mis ledje dat iežamet oaggunsajit gos mii bivddiimet, na, mis ledje dat iežamet oaggunsajit gos mii de bivddiimet ja mii eat mannan badjelii. Na mii láviimet várra, na mii manaimet moadde kilomehtera bajábeallái Gussanjárgga stobu nuppe beallái. Mii eat goassege bahkken dohko badjelii go doppe leat earát geat bivdet. Nu ahte dat lea dakkár čálekeahtes regelat gokko mii bivddiimet ja gokko earát dieđusge bivde ja nu. Nu ahte dat lea, na, die lea dakkár buorre muitu mus ahte vuos luossa ja dieđusge lea dál fas, na dál go johka leamaš gitta, de lea dieđusge olmmoš smiehttá ahte gal galggašii beassat gal fas joga ala ja bivdit guoli. Mun jurddašin go dalle go šattai sáhka das moadde jagi dás ovdal ahte stenget, ahte giddet joga, ahte ii leat nu váralaš, mun liikon, mun gal sáhtán johkagáttis, amma nu, dolastallat ja káfestallat ja mun dieđusge, guhkit áiggi vuollái leamaš unnánat ja unnánat guolli šaddan ja maiddái ahte dat beroštupmi maid oaggumii maid šattai unnánat, unnánat ja unnánat ja mun oidnen maiddái ahte lea unnánat olbmot maiddái jogas oaggumin juohke geasi. Šadde beare unnit ja unnit go dieđusge go eai dohppe ja fidne luosa, na han dalle, na nohká dat interessa maiddái. Ja nu lei várra mus ge maiddái, in mun lean nu dávjá šat johkagáttis nu ahte, na. Ja de jurddašin dieđusge go stengii ahte dat gal manná bures, dat gal lea dat pølsa ja dat káffe ja dat dolla mii lea deháleamos. Muhto mun in lean fitnan, na, mun lean várra oktii fitnan, geahččalan dieđusge nie beare čohkkát, muhto orru hui, na. Dat orru hui dušši čohkkát johkagáttis iige beasa oaggut. Nu ahte mun in lean oktii fitnan. Go jurddašin mun šattan eambbo fitnat johkagáttis ja ahte dat ii leat várra nu váralaš jus ii beasa bivdit dan guoli. Muhto dan mun gal dovddan ahte dat gal, dan mun gal váillahan veahá dan guollebivddu. Nu ahte mun in leamaš dakkár, mun in leamaš dat nu gohčoduvvon storfisker, muhto mun lávejin liikot ieš johkagáttis leahkit ja dolastallat ja veahá bálkut, šlivgut johkii. Na ja dat lei dat historjá. Na, dat guollehistorjá mus. Ja dat lei dalle, na, dalle mun ledjen várra. Mun várra lean gal nu boaris, várra lei jus mun dalle ledjen várra 9-jahkásaš go fidnejin dan guoli, dat soaitá, dat lei várra dego soaitá dalle loahpas, 70-logu loahpas. Ja dat lei dakkár áigi dat, mii láviimet sihkkelastit, dat eai dolvon váhnemat, eai lean biillat, ja mii sihkkelasttiimet dás márkanis, dat lei 2 miilla dohko, 2 miilla deike, muhtumin finastit beaivái. Oktii šadden sihkkelastit, mu čeazis nogai røyka ja de lohká son ferte čálestit dutnje dan nu gohčoduvvon fullmakt. Ja mun sihkkelastin, márkanis ostin røyka, ostin, sihkkelastin fas bajás, dat ii lean dalle orron dego gaska nu guhkki. Ja dieđusge, muhto dalle ledjen dieđusge veahá stuorát. Muhto dat maid muittán, vuos sihkkeltuvra dohko dan Gusenjárgii áhku lusa. Dan gal muittán hui bures ja muhto mun in lean várra skuvlii álgán, mun in jáhke, mun ledjen várra, na gal mun dalle ledjen várra 7-8-jahkásaš, dego sullii. Orun muitimin, mun ostin nuppi luohkás ostin dien sihkkela. Ii mus, na dalle ledjen várra vuosttaš luohkái álgán, 7-8-jahkásaš. Ja gávnnahin okto mun gal sihkkelasttán dohko Gusenjárgii, na. Ja de mun dollejin ja in dat mun diehtán man guhkki dat lea dohko ja mun beallemuddui jovden, mun ledjen nu váiban ja jurddašin mo dál lea. Muhto mun dihten doppe lea mu áhkus oabbá mii orui justa beallemuttus 9 kilomehtera dás eret. Dasa mun bisánin ja mannen sihkkelastin dohko vulos ja dieđusge káfestallen das ja boradeimmet láibbi. Ja mun gal lean váiban ja dat gal oinniiga várra ahte mun ledjen váiban ja de mun in hálit šat sihkkelastit viidáseappot. Muhto dat lei lihkus de ahte dan guokte gándda dies ahte cogge mus, ja mus lean das stuorra mus, cogge bagášarommii sihkkela ja maid vuodjit, dolvo mu Gusenjárgii. Ja mun gal ledjen hui movtta. Muhto dat lei veahá heahpat go in lean buvttihan dohko. Dat lei veahá dakkár, na, aiddo lohká. Mun gal veahá heahpanadden go in álgán buvttit dohko. Ja inge háliidan dan birra hállat go earát hállet ahte mo dat manai diet tuvra ja veahá nárrejit ge mu ahte mun in buvttihan dohko ja eadni maid oktii, eadni lávii dakkár mii lávii liikot veahá dakkár, na, eahkedis dakkár máidnasiid ráhkadit. Ja lei oktii ráhkadan máidnasa just dan ahte dat lei oktii smávva gánda mii sihkkelasttii. Ja šattai menddo guhkki ja ráhkadii hirbmat dakkár hearvás historjjá. Ja mu mielas ii lean gal diet nu somá. De mun muittán dalle, mun gal nu, dat gal lei, na, dat lei heahpat. Muhto maŋŋá mun de bohten dohko go veahá vel sturron, de mun lávejin sihkkelastit ja mun sáhtten sihkkelastit máŋgii beaivái. Dien alde lei diet. Jáhkán mun eará historjjá vel iežan eallimis vel muitalastan. Dalle mun ledjen várra 13 ja dieđusge veahá, mun ledjen, na, mun lean nu unni šattus ja lávejin gránnjáide káhppet muora ja dakkár bargadit dien ahte veahá ruđa fidne ja lei mus okta boarráset, lei guokte jagi boarráset mu dat kamaráhta mus ja lei ožžon barggu deike hotellii ja dat lei várra, na, mun ledjen várra 14 ja ahte, logan dasa ahte itgo don ordne munnje diekko barggu ahte mun beasan dieppe álgit bargat hoteallas ja dat gal livččii somá vaktmeasttár reaŋgan dohko. Ja dat lei dieđusge, dat lei hállan doppe ja lei atnu munnje ja mun álgen dohko bargat. Ja hotealla, muittán mun, dalle ledje dan áigge juohke sajis eambbo bargit go dál. Dál lea oainnat, dat hotealla driivejit golbma olbmo, dalle ledje 20:s, mun, dat ledje nu olu bargit ahte mii leimmet, dat lei buorre dakkár, buorre biras, jáhkán mii leimmet hui ollu nuorat geat barggaimet dalle doppe dan hoteallas ja dat lei hui fiinna áigi. Dieđusge lei hui somás vásáhusat, de mus hui muitui báhcán dat, dat lávejit dan áigge, lei várra, na, dat lei, mii veahá leikošeimmet nuppi nuppiin ja dat lei vel somá. Mii leimmet, mus lei dat vaktmeasttár, dat mu šeaffa ja dat gal lei olu boarráset, dat gal lei ollu somás, dat gal lei 20 jagi boarráset go mun ja. Muhto dat lávii maid dakkár, dat lávii máhttit min nuorain ja lávii nie leikošit ja veahá dieđusge dan, na, hilbošit minguin ja dat lávii ieš maid oažžut veahá maŋás maid muhtumin. Dat lei moadde dakkár vásáhusa maid mun de háliidivččen de muitalit daid dál ja dat lei, mii leimmet dalle, dalle mun gal ledjen jo, na, ledjen son, na, dalle mun gal ledjen jo stuorra gánda. Mii leimmet dan bussemin dalle, dalle lei Rokki namma dan olgobáikkis. Ja de bussiimet fas bajás ja, na, máliimet ja ordniimet dan diskotehka ja dalle šattai dieđusge veahá stuorát, buorre jietnaanlegga ja čuovggat ja buot mii oppgraderiimet dan. Ja de barggaimet hui garra, ja mii barggaimet das dan birra jándoriid, ja máliimet ja hommáimet ja mii leimmet golmmas, mun ja dat vaktmeasttár ja mii leimmet guokte veahki das ja. Ja lei dakkár hui leaikás almmái ja veahá dan, dat lei vel munno, haistan, dat lávii hilbošit munno bekostninga alde. Ja dál moai leimme mu kamaráhtain gávnnahan olggos ahte dál gal álge moai gávdnat juoidá mainna moai dál álge duinna veahá, na, hilbošit ja ja muittán, dat lei dakkár smávva lekkáša robis, doppe goaikkui čáhci ja áigu dakkár midlertidig løsninga, lohká munnuide ahte son gal spreijesta fugeskumma diekko, dat ii boađe vulos dalle, dat stengii joba dál ahte beassat rahpat dan. Na, manai dohko dan fugeskumma ja bidjalii dievva dohko ráiggi, devddii ja skumma, ja de geahččá munnje, ja moai letne gardiinatráhpá vuolde. Ja moai oidne ahte dat álgá golgat veahá vulos dat skumma. Ja moai hálahetne hirbmadit dan albmá. Ja dat gal munnuin hálešta. Ja moai oidne, dál ii guhká, dat gahččá oaivvi ala dat skumma. Na, ii dat mannan gal guhká, dat ravggai oaivvi ala dat fugeskumma. Na, dál mis gal lea probleama. Mun in jáhke moai duostan, moai dovddasteimme dien gal ahte moai hála, moai oidne. Mun jáhkán dat šattai čuohppat dien vuovtta, ja šattai dakkár, mun, almmái lei juo muŋka de olggos. Lei várit ja nuppes fas dien leimmet ahte dat lei hui, dat lei dál, málii, dat lei dakkár mii málii iežas eambbo go seainni. Ii máhttán, dat logai iešge, ii son leat mihkke málár. Hui čeahpes snihkkár, muhto málár son ii leat. Ja das ledje ođđa skuovat, dat lei dakkár, mun muittán, dakkár fiinna skuovat gal albmás ja dat lei, jos moai, moai miehtá, moai de ođđa skuova. Ja moai diđiime, moai álge málet, dat ii astta geahččat gosa juolggi bidjá. Ja de leimme bidjan dakkár breahta vuolábeallái dan iežas, dat hui lahka, moai oidne dat hui lahka breahta. Goasii juo duolmmasta dohko dan, ja de ođđa skuovat ja, ja dál mun vurden, kameráhta vel lohká munnje, alma dat leat albmás gal ođđa skuovat. Muhto mun lean dál, mun muitalan, alma lea munnje hilbošan, nu ahte dat lea jagi beassan fri. Ja moai háliideimme, dat lei duolmmastit dohko dan málaspannui skuova, dat lei dakkár breahtta mii lei hui. Duolmmastii ja šattai, na, hirbmat mála. Mii fidniimet gal buhtisin dan skuova, muhto dat lei dakkár maid mun muittán ahte mii hilbošeimmet dan, ja mu šeaffa. Ja dat lei álggus go mun álgen, dat lei hui, dat lei veaháš dakkár, na, lei beassat reaškit, dat lei. Dat mun álgen dohko, ja in dat mannan dieđusge hoteallas, dat lei, in dat mannan goassege sávnnji ja diekkár ja aidna. Ja in diehtán gal man mearis dat geavahedje sávnnji. Nu ahte dat lei, mun ledjen várra, ja bargen. Muittán, ledjen várra 15, ja dat lei, ja mis lávii, ja mus diekkár ansvára dain áššiin bestillet, nu mo vuola ja viinna ja buot diekkár duohpái bestillet sisa ja maiddái deavdit daid čoaleskáhpaid dievva, ahte galget leat álo dievva vuola ja viinna dohko restauráŋŋa mannat ja buot dien ja ja maiddái váruhit dan logu man olu lea, na, mannan dan beaivvi ja dien veahá doalahit kontrolla. Ja leimmet dan, ja mu šeaffa vuostáiváldimis dies ja lohká: It go sáhte fitnat duon lanjas ja logat daid bruvssaid, galle leat, ja de čálát báhpárii ja ja buvttát munnje dal daid loguid. Ja mun dal mannen dohko, ja lea guokte dakkár sávnnji bálddalaga ja dakkár fealles latnja guovdu. Ja mun in geahča, dat lei dakkár av- og påkledning, dat lei dakkár gos besse, lávejit dievvat ja háleštit, ja dat lei dakkár samlingslatnja maid mii dal dat leat. Ja mun gal vázzen dohko, álgen dieđusge, mun dal in diehtán dal ahte doppe leat vel olbmot, ja rahpen ja mannen dohko, álgen lohkat ja oainnán dakkár bealleálás olbmuid doppe, ja in dat mun, in mun diekkáriidda hárjánan, ja mun gal dieđus mannen daid bruvssaid, in dat mun dat, na, mun lohken daid bruvssaid ja bohten, no, ja lea ieš dies gaŋŋas čuožžumin ja reaškká ja jearrá, na, olu dat ledje. Na mun, mus dieđán gal dat hálle. Mun dieđán gal, dat gal árvidii, mun lean dušše dahkaluddan, mus dieđán gal dat hálle oaivvis, ja reaškká, lohká, na, son fertii dál oažžut, lean dán gal, dat mun gal fuomášin dán, mun gal lean luvrahallan. Ja dat lávii, das ledje hui olu diekkár. Oktii leimmet, oktii, dat lei Volvo, Volvos lei dakkár, testejedje ođđa biillaid dáppe Kárášjogas, dat lei dálvi ja dat lei hui buolaš. Ja dieđusge, ja dat lei dakkár testdohkká, dakkár mii biillas čohkká, biillaid, ja de bidjet dieđusge de måleinstrumenttaid dakkár. Ja lávejit lohkkadit sisa juo, go leat geargan beaivvi. Ja lohká mu šeaffa, galge suorggahit dan direktøra veahá. Moai guttiime, go dat lei keallaris kontuvra das, ja moai guttiime dan dohká dohko, bijaime čohkkát dan stullui. Ja jáddadeimme moai dieđus čuovgga ja de ieža guldaleimme. Dat lei gullat go iđđes bođii, direktøra dat huikkádii. Go de cahkkehii, gieđđe olmmoš čohkká, ja dat gal lei, dat lei diekkár dego mii lávet hommát. Ja dat ledje nuorra olbmot ja dat lei hui fiinna áigi dat hotealláigi mu mielas. Na, die dal de ledje dat, na, die lei, na, die ledje diet vásáhusat. Ja mun álgen árrat bargat ja mun bargen doppe gitta maŋŋá militeara ja, nu ahte mun bargen máŋga jagi dan hoteallas ja mun trivestuvven doppe, ja dat ledje olu bargit ja lei hui buorre dakkár biras. Na, mii dal de lei diet. Na dál mun dal in dieđe šat eambbo maid mun dego.